Jòdla nou a Radio Sofaïa Altitude é nou konfwonté a on pwoblèm d'okipasyon, éfèktivman, donk konsènan pwoblèm a tèren-la ke nou ni o nivo a radyo-la. É il faut savoir ke nou, tèren-la ke nou ka okipé dépi 2000 sou konvansyon, donk, èvè la ville de Sainte-Rose, é on konvansyon ki rènouvlé an 2015, donk pa mè aktyèl-la. Donk, il se trouve ke parsèl-la ki an konfli la, donk, i ni on pwomotè ki vini é ki désidé éfèktivman ke i ka fè on travo si parsèl-lasa. Donk, pwomotè-la pa ni pèmi de konstwi, antouka, konsènan konstriksyon a parsèl-lasa, i pa ni pèmi de konstwi, é i ka kontinyé fè travo a'y an tout ilégalité. Donk, i ka mèt an avan anplwa, et cetera. Je veux bien, on n'a pas de souci particulier avec le promoteur, mais il faut que la mairie pran lé dispozisyon pou arété sa, paske nou pé pa adan on péyi ou dé moun ka vin, yo ka désidé di jou o landèmen ke on tèren sé ta yo, ében, yo ka mèt on batiman sou prétèks dépi batiman-la ké la, donk sa ké pli konpliké pou yo kasé batiman a yo. Mé nou ka di jòdla, fò nou arété sa. Donk, pwomotè-la ka mèt an avan lajan, et cetera. An péyi-lasa, fò osi ke nou arété pansé ke lajan, ou pé achté tout biten, ou pé fè tout biten. Donk, konfli-la, jòdla, sé sa. Jòdla, an ké rèmèsyé tout moun ki pasé vwè nou, Passion FM, mé ni dòt médya ki déja pasé dépi yè, é ni popilasyon-la ki déplasé yo osi, lé zoditè, ki pa ka konprann sitiyasyon-la, yo pa ka konprann pozisyon a mè-la, é jòdla sa nou ka mandé réyèlman pa rapò a sa, ke mè-la pran dispozisyon-la pou baré tèren-la, paske sé mè-la ki pwopriyétè, ki klotiré tèren-la é ki fè nou on pwomès de vant, ki pwopozé nou tèren-la a lavant, paske nou ka okipé'y dépi 2000, donk tèren-lasa. Donk nou léjitimman fò i pwopozé nou tèren-lasa a lavant é non pa enki pwomotè-la ki anfas. Donk jòdla, laméri klè si, antouka, si lé médya, laméri klè si sa, ke Lamothe, misyé Alex Lamothe pa ni ayen i ka fè si tèren-lasa, é sé ke RSA ki adan bon dwa a'y. Sòf ke i ka pasé an fòs, i ja konprann kijan sistèm-la ka fonksyoné an Gwadloup, donk i ka pasé an fòs, i kay jiskobou. É pwoblèm-lasa pé ay jisko nivo dé tribino, antouka, konpétan, donk, an Gwadloup. A ben, sitiyasyon-la, sé on jenn boug Sent-Wòz, ke yo ka kriyé jenn antrèprenè, wi, paske i ni plizyè aktivité anlè sòl Sent-Wòz, kon i patwon péchè, i ni plizyè bato de pèch, i osi agrikiltè. Donk, an ka fè transpò a kann a sik, an ni traktè, donk an ni plizyè aktivité k'an ka dévlopé si sòl a Sent-Wòz. Jòdla, an ka vin twouvé mwen enpé sipri. Poukwa ? Paske adan on pwojé de dévlopman, lè radyo-la adan, ou lè minisipalité-la ka gannyé, lè ke lajan pa sòti an pòch a pon moun, é ke i ka sòti adan swè de pòch an mwen, an ka vin twouvé mwen adan on konfli, swadizan ke on konfli ki pa menm ègzisté. Poukwa ? Paske Radio Sofaïa ka prétann ke i ni on bail ki fo. Douvan mè-la, toutalè-la, an di sa, mè-la pa té pé démanti mwen, a pa té sinyati a'y ki ni anlè kontra-la, é ki pa validé ni laprèfèkti, ni pon koté. Nou ka vin twouvé nou adan on sitiyasyon ke moun ka konprann ke ni konfli. Pa ni konfli di tèlman. Pa ni konfli, sé on jenn ki ka antrèprann de fè biten pou Sent-Wòz. Alò, pétèt pwoblèm-la ki ni alè, sé ke pétèt nou ni on asosyasyon ki vé pa fè pati de dévlopman a komin-la. Alò, pétèt chanjé prézidan ou konsèy d'administrasyon, an pa sav. Mé antouka, pwojé-la, Radio Sofaïa a 100 % adan'y, paske an bizwen radyo-la, sé on mizé asi lapèch é osi listwa de lo a Sent-Wòz, paske fo sav ke a Sent-Wòz, nou sé sèl komin ki ni dlo a yo, en, an pa konnèt pétèt avèk tranzaksyon politik, kijan sa ja vin, kijan pétèt dèmen i pé pa tan nou, mé antouka, sé on istwa a mémwa, a imòtalizé. Donk, dikou, radyo-la ni toutafè plas a'y adan mizé-lasa. Donk, mizé a lanmè-la ki vin isi-la. Donk, ké ni on plas rézèvé pou lé maren péchè de Sent-Wòz, pou l'association des marins pêcheurs de Sainte-Rose, a tit gratui, bien sûr, paske an plis d'èt maren péchè, kon an di zòt, pwojé-la, sé pou pousé Sent-Wòz. É osi, alantou a château d'eau-la, lidé, sé de fè RSA osi rankontré achitèk-la é de dévlopé listwa de lo sou on tématik ki ké ay si tout la longè, si tout le kontou a radyo-la, dakò, de fason a èspliké tibwen listwa a lo, kijan dlo, nou vin ni dlo an nou, poukwa château d'eau-lasa la, dakò ? É kijan menm osi RSA vin rantré an chato dlo-la. Donk, vréman dévlopé on istwa, on tématik a Sentwòz ki pa dwèt oubliyé. Donk, dikou, sé pou sa an ka di pa ni konfli, paskè ki sé té ké misié Ragasamy ki té an radyo-la, ou ki sé té ké on lòt jenn dè Sentwòz, lidé sé kè radyo-la fè pati, é jistèman, kè osi kè nou konnèt radyo-lasa pi lwen. An jis pwopozé radyo-la dè dévlopé adan on sans, on sans kè d'avni. Poukwa? Paskè an di yo, an fèzan pati d'on pwojé konsa, an ka konsidéré kè kanmenm nou a lè dè 2018, ni antèn-lasa, nou té pé chanjé, kè an té menm fè, pa ni pon pwoblèm antan k'envèstisè, pwopozé yo on antèn diféran, envèsti avè yo, vréman kréyé on koézyon, kwa. Donk, apré, pétèt osi, an pasan o nivo dè la minisipalité, poukwa sa rivé jiskè-la? Paskè, kanmenm, madanm lè mè té dwèt ja mèt radyo Sofaïa, ki on asosyasyon a bi non likratif, ki pa dwèt fè lajan, ki jistèman dwèt dévlopé, té dwèt ja mèt ti misié-la sizé, é fè konprann kòmkwa kè, jistèman, radyo-la ni tout a gannyé, é osi la minisipalité, paskè nou kay dévlopé lè tourizm, é nou kay fè touris vin la. Donk, dikou, mwen ki ka fè pwojé-la, pwojé an mwen, kay ni on pwojé an mwen, an vé zòt sav kay ni on pwojé an mwen, pou zòt byen konprann. On pwojé an mwen, i ka konstitiyé dè twa étap. I ni on pati mizé pou lè dévlopman. I ni on pati byennèt, ou nou ni on spa, nou ni on hammam, nou ni on sauna, nou ni on pisin ki adékwat pou fè menm lé prèmyé batèm dè plonjé, é ké ni kont kouran, é ké ni vélo akwatik. Donk, nou ké pé dévlopé tout sak lé sistèm, tout sak lé dè lapwòch dè lo é dè tousa. Nou ni osi on pati ébèjman ki dè liks, ou ni dé basen dè pwason, ou tout lé mi fèt an pyè, é kè nou jwé vréman si on biten dè kalité, ou pou nou fè komin-la é osi lari Sofaïa pran valè. Donk, si zòt konstaté byen, zòt ké rimaké kè anlè sit-la, an pa ni rèstoran, an pa ni mwayen dè rèstorasyon. Mé poukwa? Sé fè on pé volontèman. Sé pou sa lè an ka tann palé dè Tayasit. Sa ka fè mwen byen ri. Poukwa? Paskè vwazinn-la ja ni on komès la, i ni on rèstoran ki a Patoutou jis akoté. Donk, dikou, an kay pèmèt lari-lasa dè dévlopé. Donk, nou ké bizwen osi dè moun ki kréyé dé komès pou vann latizana, paskè sé touris-la, lè yo ké sòti an mizé-la, dikou, fò yo ké monté Sofaïa, anben la, yo ké pasé a Lékomizé, sé boug an nou Jocelyn, Lékomizé ki ka fè on sipè travay. Donk, sé tout on kontinyasyon a travay kè gran nonm Sentwòz ja mennen, kè an ka éséyé kontinyé. Donk, an pa konprann, minisipalité-la ni tout a gannyé, RSA ni tout a gannyé. Toutalè-la, douvan madanm lè mè, an di yo pa ni pon pwoblèm. Si zòt ka konprann an sé on bandi, ban mwen on sèl rézon, an pa mandé dé, ban mwen on sèl rézon néfas pou kè pwojé-lasa pa fèt, ki néfas, ki pou RSA oubyen ki pou lakomin, oubyen menm si sé té pou menm on vwazen. Ban mwen menm on sèl rézon néfas kè pwojé-lasa pa mennen. Lè pi, sé kè an fè pèmi konstwi, an dépozé tout sak i fo, sa vé di an kay péyé enpo. Padési tou, chantyé-la konstwi enki èvè antrèprenè Sentwòz. Mé madanm lè mè, nou adan on sistèm dè dévlopman, an pa fè politik. An pa pou'w, mé an pa pou on lòt. An pou tout sila ki vé dévlopé Sentwòz-la. Alò, si jiska mentnan an pa fèmé, la preuve en est, an mèt on stand d'information pou fè vréman pèp an mwen, èvè, fè moun ki pa té konnèt, la preuve en est, an ka vin rann mwen kont kè tout lè konsèy minisipal vin konnèt pwojé-la anlè stand an mwen. Bondyé mèsi. Bondyé mèsi. Pon konséyé pa té okouran. É sé pa nòmal. É sa fè plis dè dé mwa kè i ni an men a-y. Ou konprann, an ka di'w la, sé on konfli d'entérè. Ou paré a sédé pou 1 éwo pou on moun ki pa ni pwojé. La, on moun paré ki ka fè on pwojé, an fè dé kouryé pou madanm lè mè, an pwopozé-y achté tèren-la kat fwa pli chè s'il le faut. Paskè la, an régilarizé tout tèren an mwen, yo vann mwen a 15 éwo. An di s'il le faut, an ka ba-y antrè 40 é 60 éwo pou kréyé on biten, on dévlopman a Sentwòz. Sa ki nòmalman té dwèt lè kontrè, i té dwèt di mwen, Alex, an ka pwopozé-w tèren-la a tit gratui, en, é dévlopé pwojé-la, paskè sé on kou enpòtan kè ou ka angajé. Lé wout dè Gwadloup menm ban mwen otorizasyon a fè tout lakòtman é tousa. Poukwa? Paskè yo ka konsidéré kè wout-lasa kanmenm enpòtan a Sentwòz, lè wout dè Sofaïa, sé on sèl basen konsa nou ni a Sentwòz. Donk, lè yo ka di mwen, poukwa fè pwojé-la on lòt koté? Mé poukwa fè on lòt koté? Jistèman, sé dévlopé on lari ki istorik, ki ka rèprézanté anplis on chato dlo. A pa on radyo ki ka rèprézanté listwa a lo a Sentwòz. Mé si ni RSA andidan chato-la é kè ni mizé-la ki ka valorizé istwa dè lo, sé tout bon a gannyé pou Sentwòz. An pwopozé yo dè pa mèt kloti ka séparé nou, menm si kan té achté tèren-la, dè kréyé parking, dè kréyé on sèl ansent, dakò, é dè kréyé dé zakò pou kè si chak antré, kòm yo ké dévlopé listwa dè lo pa rapò a chato do-la, mé menm sé té, si on antré a 5 éwo, menm sé té 1 éwo yo té gannyé, Anba lasosiyasyon dé péchè, on pati a tit gratui, sa vé di menm si 1 éwo osi yo té gannyé, dakò, sé 3 éwo-la ki ka rèsté pou antréprenè-la ki ka anbété yo, oubyen 1 éwo-la ki ka antré an pòch a yo la. An pa ka konprann adan ki sans nou kay. Bank ka prété-w lajan pou entérè. On jenn Gwadloupéyen ka envèsti a Sentwòz, en, é pa ka mandé Sentwòz entérè, mé okontrè, Sentwòz ka mandé yo dé, ka mè lavé. Ka mè lavé. Si i vé, ay vwè kont an mwen, nou adan menm bank-la, la BRED. Ou konprann ka ka di-w la, mwen pa ni pwoblèm la mandé on prè. Ou konprann ka ka di-w la, la. Paskè chak éwo an ni an ka envèsti ankò, an ka èspliké sa. Dakò ? Donk, an ni jenn Sentwòz ka travay ban mwen. É pwojè an mwen, sé i ja fini, an pa mandé madanm lè mè, tanpri, souplé. An ka mandé madanm lè mè dè mèt asosiyasyon-lasa sizé é dè fè yo konprann kè yo toubon adan lè dévlopman é kè si yo vé pa dévlopé Sentwòz, mèt dòt jenn-la an plas a yo, paskè jistèman, Rangasamy di kè i ni tan fòmé dé jenn konpétan. An ka pansé si sé jenn-lasa konpétan yo fòmé, yo ké pé rèprann radyo-la. Paskè si i pa touvé, i pé pa fè on lyannaj avè on moun ki pa ni ayen kont li. Donk, mwen pa ka konprann. Ében, sitiyasyon-lasa, nou ka vwè toutswit, en, sé on sitiyasyon konfliktyèl, ki o dépa té on sitiyasyon toutafè nòmal, on moun ki ka aki on tèren, i pé sa pé fè on kaz, ében, sé té on sitiyasyon toutafè nòmal. Apré, lé choz ka débòdé, paskè apré, pa ni on rèspè dè kòd. Alò, ka nou ka fè antan kè komin ? Nou ka éséyé rankontré sé moun-la kè nou ka vwè ki pa ka rèspèkté lè kòd, pou di yo, bon, vwala, mété-w an règ. Si moun-la, nou ka konstaté kè sitiyasyon-la ka, pa ègzanp, kontinyé ka pèdiré, ben, nou ka toujou éséyé itilizé lé vwa dè lamyab pou nou pé sa pé réglé solisyon-la, piskè mwen, nou pa vin isi, nou pa éli pou nou rantré adan konfli, pèmèt a tout moun d'être an konfli. Nou la, okontrè, pou éséyé fè an sòt kè la kohézyon sosyal pwis èt on réyalité asi tèren-an. Pli moun ka antann yo byen, pli moun ka santi yo byen adan popilasyon an nou, sé myé nou yé. Vwala, sé régilarizasyon fonsyè osi a Sentwòz ki a été antrèprann dépi on sèten nonb d'ané é kè pou moun pa jen fin. Jòdi nou rivé la. Sé vré kè pandan la kanpay nou palé dè régilarizasyon fonsyè, mé tout dosyé vyé dè konbyen d'ané, sé nou, ojòdi-la, ki ni sé dosyé-lasa anba bra nou, pou nou pé sa pé touvé on solisyon. Mé nou ka vwè trè byen, tout moun sav an Gwadloup, sé sitiyasyon-lasa pa fasil. Donk, fò chak moun mété pa a'y pou nou vwè, dan lentérè jénéral, kijan nou ka fè pou réglé sa. Mwen, an ka di, jòdi-la ankò, nou ka vwè kè lé choz pa fasil, paskè chak moun ni karaktè a yo. Donk, nou ké fè on dènyé réinyon, toujou pou vwè si nou ka réglé sa a lamyab. É pou vwè si nou ka touvé a sòti adan konfli-lasa, èvè on solisyon ki, comment dirais-je, ki bon pou tout moun é ki ka pèmèt a popilasyon an nou d'être en paix. Mé an vé pa, an santi tann on moun palé dè inèsi la, nou pé pa palé dè inèsi piskè nou ka jéré, nou ka fè rankont pou vwè si nou ka avansé. É d'on koté, ni sa ki ka konprann, é ni sa ki pa konprann, yo ka fè ot choz. Alò, jòdi jou, nou ka èspéré kè Misyé Lamothe li menm, kòman ka di, i vin èvè pwojè apré i té ja achté tèren-la. Si i té vin èvè pwojè avan, nou té di, vwala, ou ni on pwojè, sé tan dè sifas ki fo pou pwojè-a, ében, nou ka chèché on tèren pou nou ba'w pou fè pwojè-la. O dépa, a pa té sa, sé lè i ja fèt, ka fè tout travo, kè i ka vin é pwojè-la. É pwojè-la, manifèstèman, pa ka korèsponn a sifas-la kè i té ni la. Alò, jòdi jou, avèk RSA, nou ké wouvè, nou ké ankò sizé avè dé zéli, nou ké sizé avè lé pèsonn ki son konsèrné, pou vwè si nou ka éséyé touvé ankò on solisyon a lamyab. Mèsi RSA pou travay-la RSA ka fè la, travay dè pwoksimité, é mèsi a tout popilasyon, pétèt, ki ka konprann sa nou ka di.